عەلی سلێمان حەسەن ئاغا باجەلان، سەنتەری ڕۆشەنبیری و کۆمەڵایەتی ماچۆ. ئی پارچە شێعرە، ئینشەڵڵا، بدڵ تەمام بوو. یەک جارە پسیارت نەکەرد، شەبەک چ کەندۆ ئەمان. یەک ڕۆیە پسیارت نەکەرد، شەبەک چ کەندۆ ئەمان. بریار بدە و نەتەرسە، ئارۆ ڕۆ حەیر نەمان. تەرسی بشۆر چە دڵت، داها نەمانی پەشیمان. کەروانی تەرسی ئاپۆ، برێگۆ نمەلۆ. بزان شا کەرە کێ خاسەلات و مەسلەحەتت چ کەندان. یەک جارە پسیارت نەکەرد، شەبەک چ کەندۆ ئەمان. مەیدیگەل کی بیشە؟ بیلە تاریخشا بوان، کێنە شکاک و زرار، کێن داودی و ڕۆژبەیان، کێ کاکەیە و زەنگەنەن، ئیسماعیل وەند و باجەلان. یەک جارە پسیارت نەکەرد، چ کەندۆ لات ئی زوان. ئورگێلە لە ئاڤیستەی، بیتەب چ زوان و یازمیز کیران. خوزی بیلی خانەقین، خوزی بیلی تەورەمان. ئەگە نەواتت بەنەم، بابە ماچیندو ئەمان. کوردێنێت تو برام، کوردی ڕەسەن بێگومان، کوردی ڕەسەن بێگومان. وشا نامی هۆزگەلت، بیتەب چ زوان و ئەرنیان. تۆبزەوا و شاقولی و کانینۆ و نەوران و شماری لات حەتا 10، 20، 30، 40، 50، شاشکەرە چقەشکەران. و نامی ئەندامانی لەشت، دەست و پا، سەرە و پیشت و کامن ئەندامەت تەینان. بزانە زوانت برام، بزانە زوانت برام، نەرە سەلاما چ عەسمان. وەنە چیری بوتەی ئەمان، وەنە برۆنیان چە گیلفان. ئەگەر تو کورد نەبی، بزانە کی کورد نیان، بزانە کی کورد نیان. ئەگەر تو کورد نەبی، بزانە کی کورد نیان. هێت نەر بەرە چ میللەتی، هێت نەر بەرە چ میللەتت، هێزدار و گەورە بمان. بدەنگی بەرز گال بدە و دەنگت بشۆنە عەسمان. بدەنگی بەرز گال بدە. بژیت، بژیت کوردستان، بژیت، بژیت کوردستان. سپاسی براتا و سەنتەری ڕۆشەنبیری و کۆمەڵایەتی ماچۆی. زۆر، زۆر سپاس. سپاس کاکە عەلی.